Ma' k'isiin ta suqkilal nik'ux. Xinasjik pa rak'aal q'uuq' loq'laj yuq'ul, riyuq'ul loq'laj chee' k'ahaam. Ma' hab' ta chik i naraq jeno' chiwach yuuq' k'ixkaab' maj hin kitox numaam wati't. Wa' wi'sil ma' kinyo'jik ta maj hin aj ayu'. Ma' k'isiin ta suqkilal nik'ux maj q'e' rinimal kino'jb'al taqe numaam eh je' wo' wati't. Re' nutinamiit Paxiil xa xoyomaj chik, xa kaqtz'uqik chik kitz'ih aj Kaqchikel, je' wo' taqe aj Q'eqchi' eh je' wo' taqe aj Poqomam. Chipaam nutinamiit kiib' jun rukab' winaq q'orb'al wilik, reh reh qawach. Pan nutinamiit wilkeeb' aj Xinka, aj Garifuna, re' taqe i Moos ch'iil i hoj, kijeb' qawii' eh ku riman chi naqak'achariik pan suqkilal. Chipaam nutinamiit kamanom laj k'achareel taqe, chaq'lam laj k'achareel taqe, to'oneel laj k'achareel taqe. Wilik wo' na peech nqachop qiib' ruuk' junk'aam nik' wii' pan qak'ux, yo'b'al wach holonkiil maj reh reh wach qaq'orik taq wii', xa re' la' wilkeeb' taqe aj Poqom chik k'ahchi' kijalam wach. Ma' nwaaj ta naq i hin chi narijalariik wach i wiin i hin. Hin aj Poqom, hin aj Mayab', hin aj B'elejeb' Ju' Yuuq' pa rak'aal Chicamán. Ntyoox aweh taq chi xqoj-ab'iraj taq ar xojsaliik pan tijinb'al riij i San Pedro B'eleju'. Re' wo' na xqaq'or um xtah. Nqatyoxej maj k'ahchi' aye'em taq riwa'riik eh riq'orariik qaq'orb'al. Ntyoox.